ครับ ในดินแดนล้านนาในโบราณนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจนถึงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มีผู้คนตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์นะครับ หันก่อ อย่างเช่น ไต ยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับ หันก่อ ตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้ เปิ้นใจ๊อักขระเขียนเดียวกั๋นนะครับ ก็คือภาษาล้านนานะครับ หันก่อ แต่ภาษาอู้นั้นมันก็ สำเนียงมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆนะครับ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ อันมาถึงปัจจุบันนี่เรียบร้อยแล้ว เปิ้นถ่ายทอดกั๋นมาเจ็ดแปดรุ่น 10 รุ่นแล้วนะครับ หันก่อ มันก็ บ่าเดี่ยวนี้มันป๋ายๆแล้วเนาะ มันโฮะกั๋นหมดแล้วครับ บ่ฮู้เป๋นเผ่าพันธุ์ใด เป๋นเผ่าพันธุ์ใดแล้วนะครับ หันก่อ มันก็อย่างว่านะครับ เฮามา ภาษาเขียนก็เลย บางพ่องมันก็เขียนอย่างอั้น บางพ่องก็เขียนอย่างอี้ เป๋นบางกำนะ ส่วนใหญ่มันก็เหมือนกั๋นแล้วนะ แต่บางกำมันก็เขียนกั๋นต่างๆกั๋นหลายๆแบบนะครับ หันก่อ ก็ เฮาก็บ่ฮู้จักว่าอย่างใด เฮาจะว่าอันนั้นผิด อันนี้ถูก ก็ มันก็ว่ากั๋นบ่ได้นะครับ มันว่ากั๋นบ่ได้ เฮามาวิเคราะห์กั๋นต๋ามหลักภาษาล้านนากั๋นไปเลยนะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ วันนี้มันจะเถิงกำว่าลูกนะครับ ลูกนะครับ ลูกแก้วเมียขวัญนั่นนะครับ ลูกนะครับ ลูกนะครับ หันก่อ เฮามาสะกดเลยนะ ต๋ามภาษาล้านนาครับ ลูกนะครับ ลูกก็มันก็จะต้องไม้กู๋นะครับ อัน หันก่อ ลูก ใจ๊ไม้กู๋ อันใส่ตั๋วกะเข้าไปนะ สะกดด้วยตั๋วกะ อันนี้ก็ลูกแล้วนะ ได้อะไรมาง่ายก็ ละ ลูก หันก่อ อันบางตี้เปิ้นก็ เปิ้นบ่เขียนอย่างอี้ มัน มันธรรมดาไปอี้หล่อ เปิ้นว่านะ เปิ้นว่า เปิ้นก็เขียนไว้อย่างอี้นะครับ เอาตั๋วกะนั่นน่ะ อันตั๋วกะนะ เปิ้นจะใจ๊ไม้ซัดเนี่ยมาแตนนี่แม่ ไม้กักเนี่ยนะแม่ ไม้ซัดก็คือไม้กักนะ ไม้กักเนี่ยแตนตั๋วกะ หันก่อ เปิ้นเขียนเต้าอี้นะครับ หันก่อ อันนี้ก็อ่านว่าลูกนะครับ อ่านว่าลูกนะ หันก่อ ลูกแล้วนะครับ หันก่อ เต้าอี้อ่านว่าลูกนะครับ หันก่อ บางตี้เปิ้นก็ บางตี้เปิ้นก็ อันเติมนะครับ ใส่ไม้ซัดแหละ แถม บางตี้เปิ้นก็ใส่ไม้ซัดเข้ามาแถมอี้นะ อันนี้ก็ลูกนะครับ อันนี้มันก็อย่างว่านะ ไม้กะนี่มัน มันบ่ใจ้ไม้อะหยังตี้มาประกอบอย่างนั้นนะครับ มันเป๋นไม้ตี้มันแสดงว่า หื้อมันออกเสียงสั้นลงบ่ดายนะครับ อันนี้ในกรณี ไอ้ตั๋วลูกเนี่ยนะครับ อันนี้มันลูก มันอาจจะยาวหน่อยนะครับ ลูกอาจจะยาวหน่อยนะครับ อันนี้มันออกเสียงสั้นหน่อยอะ ลูก ลูก ลูกหลานเนี่ย ลูกหลานเนี่ย มันก็อาจจะเป๋นอย่างอั้นนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์เอาเองนะครับ อัน ก็ลองไปศึกษาต่อนะครับ หันก่อ อันนี้แต่เปิ้นเขียนมากั๋นอย่างอี้นะครับ เฮาก็วิเคราะห์เอาเองนะครับ วิเคราะห์กั๋นเอาเองนะครับ ลูก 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 หันก่อ ได้สามแบบนะครับ หันก่อ ท่านจะไปเขียนแบบใดมันก็บ่ผิดนะครับ บ่ผิดนะครับ อ่านง่ายนะครับ ง่าย เอาไว้ แต่เวลาเฮาไปอธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้หัน โดยในภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย มัน คนมันฮู้น้อยนะครับ อันเฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆนะครับ มาเขียนนะครับ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ปริวรรตนะ ยืมเอาภาษาอื่นๆมาเขียนนะฮะ อย่าง เช่นนะครับ ภาษาเวียดนามเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย เปิ้น สมัยเปิ้นสงครามมาเป๋นร้อยๆปี๋นะครับ มันก็ลูกหลานเปิ้นบ่ได้เฮียนละ ภาษายึกๆยือๆเหมือนภาษาจีนนั่นนะ มัน เปิ้นบ่ได้เฮียนนะ เปิ้นก็เอาตั๋วอาราบิกนะครับ มา ก็ตั๋วไอ้ฝรั่งนั่นน่ะ มา มาเขียนนะครับ มาเขียนเป๋นภาษาเปิ้นนะครับ มา เสร็จแล้วเปิ้นก็ใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังสะบะสะเบดนะครับ เพื่อหื้อมันได้ไอ้เสียงต๋ามไอ้ ต๋ามเสียงของไอ้ภาษาเวียดนามเปิ้นนั่นนะครับ หันก่อ อันเนี้ย อันเนี้ยคือก๋านปริวรรตนะครับ ปริวรรตนะครับ ยืมเอาภาษาอื่นๆมาเขียนนะครับ หันก่อ อันภาษาอื่นๆในโลกก็เหมือนกั๋นนะครับ จะเป๋นยูเครน ฝรั่งเศส รัสเซีย เยอรมัน อะหยังหมู่นี้เปิ้นปริวรรตหมดนะครับ เปิ้นยืมอักขระ ไอ้อักขระของไอ้เนี่ย ไอ้ตั๋วหลักเนี่ย มันไปเขียนไอ้ตั๋วภาษาอังกฤษปัจจุบันเนี่ยนะครับ มา มันเป๋นไอ้ ตั๋วอะหยังเนาะ เปิ้นนึกบ่ออกแล้วนะ เอามาเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ ภาษาอังกฤษนี่มีภาษาเดียวนะครับ ตี้เปิ้นบ่ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังนะครับ เปิ้นจะเขียนแล้วเปิ้นก็ผันหลายๆ เสียงนะครับ อันเนี้ยคือหลักการของเปิ้นนะครับ อัน ของเฮานี่มันก็เอาภาษาไตนะครับมาเขียนนะครับ เป๋นภาษาตี้มันใก้เคียงตี้สุดนะครับ ผมเองเนี่ยผมใจ๊หลักการของภาษา อันปริวรรตในตี้ของแบบของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่อะ เปิ้นตกลงไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่า นะครับ ก๋านปริวรรตเอายืมเอาภาษาไทยมาเขียน ปริวรรตเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่ง เปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญ สำคัญ อันนี้เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั้นน่ะ ก็คือก๋านยืมเอาอัก ษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบเข้าหื้อมาแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้มันสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หันก่อ เวลาอ่านมันก็จะต้องอ่านเป๋นภาษาล้านนาเนาะครับ ท่านก็ อันก็ต้องคนตี้เฮียนภาษาล้านนามาเถิงจะอ่านได้นะครับ เฮามาดูเลยนะครับ ยืมตั๋วละเนี่ยนะครับ ตั๋วลอลิงนะครับ มาเป๋นตั๋วละเนี่ย ไม้กู๋กับสระอูนะครับ ไม้กู๋ อันนี้ไม้กู๋ ไม้กู๋สระอูเนี่ย ตั๋วกะนี่ก็กอไก่หันก่อ ง่ายกว่าครับ ง่าย อันนี้ได้เลยหันก่อ ลูก ลูก อันตั๋วตี้สองแล้ว อันตี้สองนะ อันลูกนะครับ ลูก ไม้กู๋สระอูนะ หันก่อ อันถ้าแบบนึ่ง บ่ใจ้ไม้ซัดแล้วนะครับ บ่ ใจ้ไม้ซัดอย่างอี้นะครับ เปิ้นบ่มีตั๋ว อันแบบตี้สองนั้น เฮาบูรณะกำศัพท์ได้นะ เฮาก็เปลี่ยนไม้ซัดนี่มาเป๋นตั๋วกะ หันก่อ กอไก่ หันก่อ ลูก แล้วได้เลย หันก่อ อันแบบตี้สามนะครับ ตั๋วลอลิงนะครับ ไม้กู๋สระอูเนี่ย อันไม้ซัดนี่ก็คือกอไก่นะครับ กอไก่ อันนี้มันมีไม้กะตวยมาตั๋วนะครับ เฮาก็ใส่สระอะหยังก็ได้นะครับ หันก่อ อันนี้อ่านว่านะครับ นึกเป๋นว่าเป๋นตั๋วละนะครับ ไม้กู๋นะ ตั๋วกะนะครับ อันนี้ไม้กะนะ หันก่อ อ่านว่าลูก อ่านว่าลูกนะครับ อันนี้บ่ใจ้อ่านว่าลู กะนะครับ มาอ่านว่าลูกนะครับ อ่านเสียงมันสั้นๆ หน่อยนะครับ ลูก หันก่อ ทีนี้มันก็แบบตี้สองได้แล้วนะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามเปิ้นบอกฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปู้นนะครับ เปิ้นว่าอย่างใดนะครับ เฮาก็เอาภาษา ไอ้ ภาษาไทยนะ เขียนไปจักอันนะครับ เฮาฟังได้ยินเสียงว่าลูกนะครับ ลูกนะครับ ลูก ลูกนะครับ เฮาบ่ผ่อแล้วนะ หลับต๋าหันตังบนปู้นนะ เอาภาษาไทยเขียน สะกดเขียนไปเลยนะ ก็ลูกนะครับ อันนี้ก็ลูกไทยหันก่อ อันนี้ลูกไทยหันก่อ ลูกไทยนะครับ ลูกนะครับ ลูก อันภาษา อันแบบตี้สามนะ ลูกนะครับ ลูก ก็เหมือนกั๋นหมดนะครับ ลูกนะครับ ก็สรุปแล้วมันภาษาไทยมันก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ ลูกนะครับ ลูกก็เขียนได้ตั๋วเดียวนะครับ อันแบบตี้สองนะฮะ ท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ เถิงจะอ่านหื้อมันถูกต้องได้นะครับ ต๋ามเสียงนะครับ ลูก ลูก ลูกนะครับ ลูก ลูก อันแบบภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่หลายๆ แบบนะครับ หันก่อ ลูก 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 หันก่อ มันก็หลายแบบนะครับ หันก่อ ก็เอาของท่านเอาไปพิจารณากั๋นนะครับ ท่านจะเขียนแบบใดก็ มันก็บ่มีปัญหานะ ก็ท่านก็เอา อันแบบตี้ผมอธิบายหื้อฟังเนี่ย ไปอธิบายหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะครับ มันก็จะได้เข้าใจ๋กั๋นไปนะครับ หันก่อ ก็อันจ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ